Boozhoo kina wiya. Nongom Waawaaskone Giizis 25, 2020. Jibwaa maajtaaying miinwaa nga-dazhindaanan Nibwaakaawin, Zaagidwin, Chi-piitendaagziwin, Zoongide'ewin, Gwekwaadziwin, Dibendaagziwin, Odebwewin. Maadookiidaa Anishinaabemwin enso-giizhgak, niij-Anishinaabeg. Mii we miinwaa gaa-dazhindamaan, gaa-onji-gindamaan. Mjimendan. Mii dash gegwa niikeken ji-naabiyan mjimenjigan makak, computer. Mii we gaa-tegin. Ji-gagwe gindaaswin gegiin ji-gojiyan. Nongom ga-dazhindaan Z. Z kidwinan enweyang, kaintakkin. Mii dash noe. Noe. Oo, ganabach zagime. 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 Miinwaa zagime. Miinwaa zaakii, sorry. Zaakii. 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 Noe. Zaakiikaa. Zaakiinoon. Zaakiinoon. Miinwaa zaakiing. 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 Miinwaa zaakiichinan. Owa. Zaakiichinan. Zaakiichinan. Miinwaa zaakiichinan. Owa dash zaakchigan. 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 Miinwaa zaakchigan. Miinwaa owa zagime, babaa-yaa wa. Zagime. Zagime. Miinwaa Z kidwinan. Miinwaa dash Z kidwinan gaa-kidwin ngoding. Zaagidwin. Zaagidwin, mii ganabach we, miinwaa zoongide'ewin ge. Zoongide'ewin, zaagidwin, miinwaa zegiz, zegiz, miinwaa, oo, zhiibiigtaan, zhiibiigtaan. Oo, zhiibiigtaan. Oo, zhiibiigtaan. Miinwaa zhiibiigtaan. Oo, mii mine eta gaa-dazhindamaan, Z. Baamaapii miinwaa. Gegwa niikeken ji-giziinjiiyan pane. Giziinjiin washme 20 dbagensan, 20. Giziinjiin weweni, miziwe. Giziinjiin. Ahaaw, baamaapii miinwaa.